नमस्कार। अज्ज फिर में थुआढ़े सामनै लेइयै आई आं इक होर डोगरा डिश, जेह्दा नांऽ ऐ सुंड पनीरी। इसी लोक सुंड पंजीरी बी आखदे न, पर अस इत्थै जेह्ड़े डोगरे न, एह् जन्माष्टमी दे मौके पर सुंड पनीरी बनांदे न, जेह्ड़ी स्यूल कन्नै बनदी ऐ। ओह्दे कन्नै भोग आस्तै में इक दो चीज़ां होर बनानियां न, ओह् तुहानू में दसदे जाना। भोग दी में अज्ज थाली बनान लगी आं। ते मेन डिश जेह्ड़ी ऐ साढ़ी सुंड पनीरी ऐ। ओह्दे आस्तै असें कढ़ाई रक्खी लेई ऐ। ते बस, एह् जेह्ड़ी असें कढ़ाई रक्खी ऐ, इसी असें रक्खी लेआ इत्थै। ते कन्नै असें रक्खी लेआ दुद्ध। दुद्ध दी असें बनानी ऐ ड्राई फ्रूट आह्ली खीर। खीर बनाने आस्तै असें जेह्ड़ा दुद्ध लेआ, इक घना दुद्ध ऐ। ते बस, हून असें 2 चम्मच घ्यो पाई लैने कढ़ाई च। असें हून ड्राई फ्रूट फ्राई करदे जाना। पैह्लें असें बदाम पाई ले, बदाम गी असें आस्ता आस्ता फ्राई करी लैना, जिसले तक कि एह् होई निं जान। बस, सेक असें घट्ट गै रक्खना। एह् असें बदाम फ्राई करियै कड्ढी लैने हून, आस्ता आस्ता करियै इʼनेंगी कड्ढी लैना बाह्र। दूआ पैन असें रक्खी लेआ, इसी च पाई लेआ असें 1 चम्मच घ्यो। हून असें इसी जरा सारा गर्म होन देना ते काजू पाई ले असें इद्धर फ्राई करने गी। इʼनेंगी बी असें फ्राई करी लैना अराम नै, आस्ता आस्ता चलाइयै, काले निं होन देने। इʼनेंगी बी असें बाह्र कड्ढी लैना। हून असें पाई ले मखाने, इʼनेंगी बी असें इस्सै घ्यो च गै फ्राई करी लैना। एह् उʼऐ 2 चम्मच घ्यो ऐ जेह्ड़ा असें शुरू च पाया हा। बस, हून असें एह् जेह्ड़ा दूआ पैन रक्खे दा हा, जेह्दे च असें घ्यो पाए दा हा, एह्दे च असें नमकीन आलू बनाने न। मते सारे लोक अपने भोग आस्तै नमकीन नेईं बनांदे, पर में एह्दे च थोह्ड़ा जेहा नमकीन बी बनाना। आलू गी में कट्टियै निं पाना, इʼयां गै हत्थ कन्नै तोड़ियै पाई लैना। बस, एह्दे च असें कोई हल्दी, नमक कुछ निं पाना। लून में थोह्ड़ा जेहा कुट्टियै रक्खे दा, उʼऐ गै मिक्स करना में। इʼनेंगी आस्ता आस्ता चलाई लैना। इद्धर असें अपने मखाने गी दिक्खी लैना ते मखाने असें बाह्र कड्ढी लैने। इत्थै असें 1.5 क चम्मच घ्यो होर लेई लेआ ते हून असें एह्दे च पाई लैनियां सौंगियां, जिसी किशमिश बी आखदे न। ते इसी बी असें आस्ता आस्ता हल्के हत्थ कन्नै फ्राई करी लैना। सेक तुसें घट्ट गै रक्खने पौना, नेईं ते सड़ी जानियां। बस, इसी तुसें फ्राई करदे जाना जां तक एह् फुल्ली निं जान। एह् फुल्लना शुरू होई पेई। हून में गैस करी ओड़नी बंद ते एह् आस्ता आस्ता कढ़ाई दे सेके कन्नै गै फुल्ली जानी। बस, फिर असें इसी बाह्र कड्ढी लैना। हून असें एह् बिंद हारा गोटा कट्टे दा हा में, जिसी नारियल बी आखदे न, ते इसी बी में इʼयां गै इस्सै घ्यो च फ्राई करी लैना। इसी बी तलियै में बाह्र कड्ढी लैना। बस, हून एह् सुंड पंजीरी अस बनान लग्गे आं ते जरा सारी इक चुटकी सुंड पाई लेई में बचे दे घ्यो च। ते हून जेह्ड़ी असें स्यूल लेदी ऐ, इसी बी असें इस्सै कढ़ाई च गर्म करी लैना। गैस साढ़ी बंद गै, नेईं ते स्यूल जेह्ड़ी ऐ बड़े तौले सड़ी जंदी ऐ। गैस में आन गै निं ऐ कीती दी, एह् में सौगी दे टाइम गै बंद करी लेई ही। बस, असें हून इसी सुंड गी एह्दे बिच्च गै ल्हाई लैना। साढ़े जेह्ड़े ध्यार न, एह् मौसम दे अनुसार गै बने दे होंदे न। जिʼयां इʼनें दिनें ज़्यादा हैवी पचदा निं ऐ, उस बजह् नै बर्त ज़्यादा होंदे न। बस, इसी बी असें बाह्र कड्ढी लैना ते इक बक्खरे डूंगे च पाई लैना। एह् जेह्ड़ी साढ़ी खीर आस्तै असें दुद्ध रक्खे दा हा, दुद्ध साढ़ा होई गेआ। एह्दे च हून असें कन्नै गै आलू साढ़े न जेह्ड़े, एह्दे च में लून जेह्ड़ा तुहानू में सनाया, में कुट्टियै रक्खे दा हा पूतने आह्ला ते नमक सुखाई लेदा इसी, साल भर इस्तेमाल होई जाना। एह् में बिच्च पाई लेआ। बस, असें इसी दोबारा ल्हाई लैना तां कि 1 सैकंड कोला बी घट्ट हून असें इसी गैस गी चलन देना। बस बंद करी देना। इʼनें शैल करियै असें पीह् लैना, तां कि एह् लून एह्दे च अचरी जाए। एह् असें इक पैन रक्खी लेआ, एह्दे च में खंड पाई लेई। ते खंड पाने दे बाद, एह् खंड लेई ऐ में 1 कटोरी, ते एह्दे च में अद्धा कटोरी पानी पाना। अगर तुहानू लग्गे कि पानी घट्ट ऐ थोह्ड़ा, तुस पानी दे थोह्ड़ा हारा होर बधाई सकदे ओ। में एह्दे च थोह्ड़ा जेहा पानी होर पाई लेआ। ते हून में इसी आस्ता आस्ता करियै खंड घोली लैनी। ते असें एह्दी इक तार दी चाशनी बनानी ऐ बर्फी आस्तै जां ड्राई फ्रूट पाक आस्तै। एह् असें स्यूल लेई, एह्दे च असें खंड कोई 3 चम्मच पाई ऐ में एह्दे च। एह् में पीह् लेदी ऐ खंड। बस हून असें इसी मिक्स करी लैना, मलाई लेआ असें इसी शैल करियै। हून असें इसी, जेह्ड़ी एह् स्यूल ऐ, इसी में थोह्ड़ा जेहा 1 सैकंड आस्तै ग्राइंड करना। एह् में पॉट च पाई लेआ। ते बस असें इसी चलाना। मते लोक नेईं बी करदे, पर एह्दे कन्नै एह्दा सोआद, जेह्ड़ा चीज़ां रली जंदियां न। एह् जेह्ड़ा साढ़ा दुद्ध हा, इसी में बंद करी लेआ। हून असें एह्दे च पाई ले मखाने। ते मखाने पाने दे बाद एह् जेह्ड़ा नारियल हा, थोह्ड़ा जेहा पाना, हार्डली कोई 1.5 चम्मच। ओह्दे बाद असें पाने थोह्ड़े हारे ड्राई फ्रूट। बस इसी पाइयै असें जरा सारा इसी ल्हाई लैना। ते कन्नै गै पाई लैनी कोई 2 चम्मच खंड, 2 बी निं पाई, में 1.5 क पाई ऐ। ते इसी असें ल्हाई लेआ ते फिरी असें इसी खट्टियै रक्खी देना। एह् आपूं गै सारा होई जाना गर्मी कन्नै अब्जार्व। इद्धर साढ़ी एह् चाशनी जेह्ड़ी ऐ, होई पेई ऐ। ते इसी अस हून मिक्सी गी ग्राइंड करियै, एह् लेई आंदा में। एह् दिक्खो, एह् साढ़ी सुंड पंजीरी जेह्ड़ी ऐ, एह्दे कन्नै एह्दा सोआद बधदा। ते जेह्ड़ा असें हून एह् ड्राई फ्रूट हा, एह् थोह्ड़ू हारा पाना, हार्डली कोई चार पंज काजू, चार पंज बदाम ते थोह्ड़े हारे 8-10 दाने सौगी दे। एह् थोह्ड़ा हारा में नारियल बूरा पाई लेआ ते इसी असें हून ल्हाई लैना। एह् पाई लैन्ने आं अस कट्टियै इसी। तुस चाहो ते साबते बी पाई सकदे ओ, पर में इसी कट्टियै गै पाना। दो में एह्दे च लाचियां पाई लैनियां, एह् बी थुआढ़ी मर्जी ऐ, तुस पाना चाहो तां, पर में पाई लैन्नी आं, खुशबू बधिया आंदी ऐ होर खाने गी बी पाचक होई जंदा थोह्ड़ा जेहा। एह्दे च काले मर्च बी पांदे न लोक, पर में ओह् लास्ट च पाने न। एह् सुंड पंजीरी जेह्ड़ी ऐ, बड़ी फेमस सुंड पंजीरी होंदी। में कड़ाही च अद्धा चम्मच घ्यो पाइयै, थोह्ड़े हारे मगज ते जेह्ड़ा असें नारियल गोटा जेह्ड़ा हा, उसी फ्राई करी लेआ, जेह्ड़ा बचे दा हा साढ़े कोल। ते हून असें दिक्खी लैना जिसलै जिʼयां होई जाए। इद्धर अस इसी कौलियें च पाई लैन्ने आं समान अपना। एह् साढ़ी स्यूल, इसी पाई लेआ असें एह्दे च। ओह्दे बाद साढ़े नमकीन आलू, एह्दे च हरा नमक ते पूतना जेह्ड़ा सुखाए दा हा, ओह् आह्ला नमक पाए दा एह्दे च, लून पाए दा में, ओह्दे कन्नै बी एह्दा सोआद बधी जंदा। ते हून असें बनाना पंचामृत। पंचामृत मतलब पंज अमृत पाने असें। दुद्ध पाई लेआ, कच्चा दुद्ध ऐ 2 चम्मच, एह् असें 1.5 क चम्मच देहीं पाई लेआ। ते एह्दे बाद पाना असें तुलसी दल। एह् तुलसी दल पाइयै, पत्ता पाई लेआ तुलसी दा। ओह्दे बाद में पाना थोह्ड़ा हारा शैह्द, इक में अद्धा चम्मच एह्दे च पाई लेआ शैह्द। इसी बी पाइयै मिक्स करी लैना, घोली लैना शैल करियै। घोलने दे बाद एह्दे च पाना जरा सारा घ्यो। दुद्ध, देहीं, शैह्द, घ्यो ते तुलसी दल। एह्दे च असें गंगा जल पाना, ओह् में अंदर जाइयै पूजा आह्ली चौकी पर ही पाई लैना। बस असें इसी घोली लैना, घोलियै इसी असें रक्खी लैना। हून जेह्ड़ा साढ़े कोल जिन्ना बी ड्राई फ्रूट बची दा हा, ओह् सारा असें इसी सारे गी असें ग्राइंड करी लेआ। ते ग्राइंड करियै असें जेह्ड़ा असें चाशनी बनाई दी, जेह्दी मठेआई बनानी असें, एह् असें हून थल्लै उतारियै दिक्खी लैनी कि एह् साढ़ी तार जेह्ड़ी ऐ, बना दी जां नेईं। बस, असें हून इसी, जिन्ना बी ड्राई फ्रूट ऐ, एह् असें हून एह्दे च मिक्स करी लैना। होर जेह्ड़ा बी थुआढ़े कोल हून जेह्ड़ी चीज बची दी होऐ ना, जिʼयां गोटा, बदाम, जेह्ड़ा बी बचेआ, में ते एह्दे च सौगी बी कन्नै गै करी लेई। एह् सारा असें ग्राइंड करी लेआ। ते हून असें इसी कोई हार्डली 2 मिनट कोला घट्ट टाइम आस्तै चलाना। एह्दे च पाई लेआ मगज ते जेह्ड़ा गोटा लास्ट च में कीता। पर एह् इन्नी सोआद ते इन्नी अच्छी बनदी ऐ ना, इʼयां गै तुस बर्फी बी बनाई सकदे ओ। एह्दे च असें दो इलाचियां बी पाई लेइयां ते इसी असें हून थोह्ड़ा जेहा चलाई लैना गैस आन करियै, ताकि एह् ड्राई फ्रूट साढ़ा एह्दे च पक्की जाए ते कन्नै खंड जेह्ड़ी ऐ होर घनी होई जाए चाशनी। एह् दिक्खो, एह् घनी होई पेई। हून असें इसी होन देना 2 मिनट कोला बी घट्ट टाइम आस्तै। इक निक्की प्लेट लेई लेई, इसी घ्यो लाइयै, देसी घ्यो लाइयै ग्रीस करी लेआ। ग्रीस दा मतलब एह् ऐ कि जिसलै असें इसी कट्टना जां कड्ढना, ओह् असानी कन्नै होई जाना। बस, हून असें इसी बंद करियै एह्दे च इसी शिफ्ट करी लैना, पाई लैना असें एह्दे च इसी। एह् तुस बनाइयै जरूर दिक्खेओ। एह् सारियां चीजां जिन्नियां बी हैन, एह् में तुहानू बक्खरी बक्खरी बी दस्सी सकदी ही, पर में कट्ठियां तां दस्सेआ क्योंकि साढ़े कन्नै एह्दा टाइम दी बचत होंदी। टाइम साढ़ा टोटली पूरियां चीजां बनाने गी कोई 20 मिनट लग्गेआ, 20 मिनट बी वैसे जादा ऐ, 15 गै लग्गे होने। बस इसी असें इसी सैट्ट करी लैना एह्दे च। एह् अजें थोह्ड़ा थोह्ड़ा गर्म ऐ, जिसलै तकर एह् बिल्कुल ठंडा होना। बस एह् कोई 5 मिंट दे बाद दिक्खो तुस, 7 क मिंट लग्गे होने इसी ठंडा होने गी। इसी बी असें हून कड्ढी लैना। एह् दिक्खो हून साढ़ी खीर जेह्ड़ी असें कटोरी च कड्ढी ही, एह् आस्ता आस्ता घ्यो सारा उप्पर आई जा दा, फुल्ल मखाने साढ़े बिल्कुल गली गे, है ना। एह् खीर बर्त आस्तै तुस इʼयां बी अगर इक कटोरी खाई लैंदे ओ, ते थुआढ़ा सारा दिन थुआढ़ा भुक्ख निं लग्गनी। हून असें इसी कट्टी लैना, कट्टियै एह्दे पीस कड्ढी लैने। इसी कट्टने दा असान तरीका एह् ऐ, इसी जरा सारा गैस पर चलाई लैओ, तां कि ठंडा होने दे बाद एह् कट्टना असान होई जंदा। तुस इसी फ्रीजर च रक्खियै बी ठंडा करी सकदे हे, पर में इसी बाह्र ही कीता ऐ, बाह्र बी होई जंदा। बस इʼयां इʼयां करियै एह्दे पीस असें जेह्ड़े कट्टियै पैह्लें रक्खे दे हे, एह् कड्ढदे जाना। इसी असें कट्ट गर्म गर्म गी गै लाई लेदे हे प्लेट गी। एह् दिक्खो, पूरे बर्फी दे पीस बने दे न। करियै असें एह् बी अपनी कटोरी सजाई लैनी ऐ। एह् साढ़ी हून भोग दी थाली त्यार होई गेई। एह्दे च असें मक्खन मिश्री बी पाई दी ऐ। मक्खन मिश्री आस्तै एह्दे च पैह्लें में एह् पाई लैन्नी आं थोह्ड़ा जेहा काले मर्च। एह् मक्खन मिश्री जेह्ड़ी ऐ साढ़ी, एह्दे च असें घर दा कड्ढे दा में मक्खन लेआ जरा सारा, ते एह्दे च थोह्ड़ी हारी मिश्री पाई लेई। एह् साढ़े आलू, एह् साढ़ी स्यूल, एह् साढ़ी खीर, एह् पंचामृत, एह् साढ़ा लास्ट च मक्खन मिश्री। खीर में तुहानू बार बार तां आखा नी आं कि स्यूल दी खीर कोला बी जादा अच्छी एह् खीर होंदी ऐ साढ़ी, ते बनानी चाहिदी। एह् साढ़ी बर्फी। एह् सारियां चीजां बड़ी असानी कन्नै बनी जंदियां होर बड़ियां सोआदलियां होंदियां। जिन्नियां बी साढ़े डोगरें दियां चीजां न, सारियां मौसम दे अनुसार न। बनाएओ जरूर, तुंʼदा सारें दा मता मता हिरख।